Ahtoj kotiyoxhb'al teyet maktaj ix chonhyil yinh txim ab'ix, oxhimi kaw haknhe ti' heyeyi. Ha' hune' ti' skab' kuyum t'inhb'ab'il yu Skonhob' Ab'xub'al Popti' yet Kuyb'alej Ab'xub'al Mayab' yet Xeq'a'. Kaw tzalalal jeyi, ayonh paxto hek'atanh yinh hune' skab' kuyum ti'. Xjal teyet chaltu' tato nixhtej b'il echele ti' chu heyilni pax yinh YouTube, chu heyilni pax yinh Instagram o pax yinh TikTok. Oxhimi xin ay tzet tx'ihal xjiwej pax yinh nixhte' kuyum ti'. Yinh hune' skab' kuyum ti' chaltu' kam xhkoya'ipnhe johtajb'al yib'anhiloj tiyoxhb'al. Ta xhkonati yinh hune' b'ab'el kuyum xjohtajnhe amamin, amiyay. Kotiyoxhni tet hune' amama' b'oj hune' amimi'. Lahwi tu' xin xjohtajnhen paxoj hanik' haweyi b'oj xhjila' kob'a. Yaja' yinh jab'xub'al, taxkanhe hun ti' sb'ey kotiyoxhli yinh jab'xub'al ti'? Machoj, ayto yaq'b'il sb'ey kotiyoxhli. Ta hak tu' chaltu' chinq'anhb'e tawet an: ay hunujxa sb'ey tiyoxhb'al tu' hawohtaj? Ho', kaw k'ul hune' tu'. Yinh jab'xub'al Popti' chaltu' kanheb' sb'ey kotiyoxhli. Xax johtajnhe amamin, xax johtajnhe amiyay. Hune' tiyoxhb'al ti' yet konhob' Xajla' b'oj swayanhb'alil. Yaja' ayto pax yaq'b'ilxa, haka' na b'etet wayanhb'al Wik'u, nan tik'a stiyoxhli heb'ya' komam, heb'ya' komi', haka' wayanhb'al Tz'ikinte', hak ti'a pax tu', xelmo paxto. B'etet konhob' Ewanh Nha xin, nan tik'a pax slow. Ha' hunq'ahan ti' chaltu' ha' sq'alomal jab'xub'al, yuxin yilal johtajnheni. Ta hak tu' chaltu', hune' tiyoxhb'al ti' lahi, tet hune' ya' komam b'etet wayanhb'al Wik'u. Laq'amama'. Kokayenhe winh an. Laq'amama', laq'amama', laq'amama'. Hune' tiyoxhb'al ti' xin lahi, tet hune' ya' komi'. Laq'amimi'. Kokayenhe winh an. Laq'amimi', laq'amimi', laq'amimi'. Kaw hab'an yeli ab'xin, tato chonhapnoj b'etet hune' wayanhb'al ti', ha' hunq'ahan tiyoxhb'al ti' ch'oknojikoj ju. Laq'amama', tet hune' ya' komam. Laq'amimi', tet hune' ya' komi'. Tinanh xin, jila' yinh ni'an yewal ti' la tzet chu yoknikoj hunq'ahan tiyoxhb'al ti'. Laq'amama', hak ni makan sagan ni, ya'. Jila' kob'a. Laq'amimi'. Hak ni makan sagan ni, mimi'. Hak ni tila mami, hak ni makan sagan ni, ala. Hak ni makan sagan ni, hunxa. Hak ni makan sagan ni, paxan. Ay, ursi. Jila' kob'a. Jila' kob'a. Xax johtajnhe na tiyoxhb'al b'etet Wik'u. Tinanh xin, ta chonhek' tininojxa, chonhek' iloj Tz'ikinte'. Tet hune' ya' komam, hak ti' chu kotiyoxhloj lahi: Humna. Kokayenhe winh an. Humna, humna, humna. Wal tet hune' ya' komi', ha' hune' ti' lahi: Humni. Kokayenhe winh an. Humni, humni, humni. Tinanh xin, jila' yinh hune' ni'an yewal ti' la tzet chu yoknipaxkoj hunq'ahan tiyoxhb'al ti'. Humna, mayk'a tz'ayik mamin. Mayk'a tz'ayik an. Jila' kob'a. Humni. Ta, ta. Xhjila' kob'a. Ya'. Ta, ta, ta. Tinanh xin, johtajnhe tzet chu stiyoxhli pax heb'ya' juxhtaj b'oj heb'ya' janab' a' Ewanh Nha. Ta chonhapnoj b'etu' chaltu', hak ti' chu kotiyoxhloj paxoj lahi: K'ulmama', tet hune' ya' komam. Kokayenhe winh an. K'ulmama', k'ulmama', k'ulmama'. Wal tet hune' ya' komi', hak ti' chu kotiyoxhli lahi: K'ulmiyay. Kokayenhe winh an. K'ulmiyay, k'ulmiyay, k'ulmiyay. Yaja' ayejel ni'an tiyoxhb'al ti' xin, etza sek'paxto sb'a snuq'al. Yaja' kaw ayxa yok yinh anma. Ayejel xhjab'e yallaxoj k'ulmama' mato k'ulmiyay. Yaja' hunq'ahan tu', kaw haxa tzet chu stzotel anma. Ta hak tu' chaltu', jila' yinh ni'an yewal ti' lahi tzet chu yoknipaxikoj hune' tiyoxhb'al ti'. K'ulmiyay. Xhjila' kob'a, miyay. Hak ti' chu japni na pax yinh skachnab'al ni'an kuyum ti', xjohtajnhe kanheb' sb'ey kotiyoxhli yinh hak ti'. Yaja' taj ch'ok k'ayk'ulal jinh, spaj hunq'ahan tiyoxhb'al ti' hunenhe tik'a chu jalni he tz'ul, he tat, mato he nan. Yaja' ta xheyil yinh nixhte' yewal, ayto yaq'b'il nixhte' tzet xb'inayi, haka' na makach hawanoj, mayk'a tz'ayik, hunq'ahan tu' xin stz'aj tiyoxhb'al ye paxkoj. B'oj hunxa tzet chijoche tato cheyi' paxoj, haka' na b'etet Ewanh Nha, yet chitaq'loj hunuj maka, chala xhjila' kob'a, yaja' yet spajtzen hunuj anma chu staq'woj xhjila' kob'a, makato xin chu yalni kachnayi. Ham ni'anto b'ay xelmoto nixhtej tiyoxhb'al ti'. Hak ti' chu japni yinh skachnab'al hune' ni'an kuyum ti' chaltu', oxhimi xin kaw tx'ihal tzet xonhkuywikoj yinh, xkokayek' nixhte' tzet tet xjil tinanh: amamin, amiyay, laq'amama', laq'amimi', humna, humni, k'ulmama', k'ulmiyay. Ha' hunq'ahan kanheb' sb'ey tiyoxhb'al ti' yinh jab'xub'al. B'aytik'a xonheyil chaltu', oxhimi xin kaw k'ul x'ayk'ay ni'an b'il echele ti' teyet, oxhimi chonheyila' pax yinh hunxa kuyum. Hak ti' chu kotaq'li, kaw tx'ihal yuch'an tiyoxh teyet, kaw cheyil heb'a.